Mes très chers, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Dahari pvanu hudja uwade watsanganya na palpitation. Utsanganye mikapwepwe mnideye. Zéro. Namna dje nidjo kauyelewa? Dahari pvanu hudja uwade watsanganya na palpitation. Utsanganye mikapwepwe unideye. Zéro. Ça te fait pas honte? La foudre ngo wana zidjimbo wa hahe yari la kuwawo. Wepvira wedjitsuha, la hiba tunga ridjo bwaze hanywa. Ça, c'est notre arme. On ne va plus rigoler avec vous. Ze ndrongo zinu ngizo ndziro, apvanu mi ufanya? Kaitsoka ze ndrongo zigongo, rundjila na zibani mre, maana ena mdru haundre shusha, ede ili razoya. Ah, ah. Mimi ntsi tayari, ondja angeri mi na Benjaye, bonto, na rishilizane baba no mi mwanashe waho mngazidja. Mimi ntsoesha le djimbo bahi tsi pvo sheleya. Sha mimi ntsi natamba ndrongo tsoka yontsi. Mimi mi tsi mngazidja mwananyaho, huni déclare un code, assume un code. Pvanu Hasani mabuhungo toshindri. Lelo haparisiwa, lelo haparisiwa, lelo haparisiwa. Emna nyandza ntsungu, ngufanywa na zidjimbo emibanga. Shaka shende. Alhamdulillah. Hede bayi ntsoha. Aye maana ya uheziza wewe hindri. C'est parce que je suis un fou d'amis. Ah, bahi, bo Benja, tsorudu heze ba haumbange haumenye. Mi tsi de mdru otunga djimbo, nibange nyandza ntsungu. Izo ndjo kamwambia ndjo mwambia pvanu comme ça, mais pas à une façon artistique. Ferme-moi. Zayi pvanu sisi risho kana pvanu nga uno tajiri, ayo hadisi ya kweli. Mi maskini, mdzadze wangu maskini, mbaba yangu maskini. Ye Mngu ye mdzima, Allahu Samad. Wanu wandzo wadjuwe bo Benjaye. Zabari hindri nulo na raji ya haho na Samra. Mais mwidzi yangamiza wandru. Plus ya 100 000 euros. Aibu. Bo si toujours ngasi pvanu eka twamna djimbo ridjibiwa ngadjo shangira la diva. Kanganyina ndime na mdjuhe mkotize. Mrande ze mali za wandru. Ba wenyi ze mali za wandru wadjuse mashishio. Wanu kweli zabari hindri ni Said wa tsupuro djibu Benjaye pvale pvana tsungu mba mdru mshahaho. Parce que tsatsi mwetsa ma catégorie kantsina udjwa ni mdjibu. Eni mdru, ye mila Samra wo mwidzi. Mreparwa nadje. Ye wantonto, ya ngwa baba ta Saidi ye mwidzi. A bo Saidi, toreya wewe bo Saidi randzi. Baba ho mwidzi we mwidzi bo Saidi, toreya. Kutsu subuti wa woze, waheya warongo wa wandrongoza bo Saidi. Kantsina udjwa ni mdjibu. C'est parce que we mna haramu mwidzi. Ferme-moi. Tu as déclaré une guerre. Enda wambe mradjine yadja udéfendre. Bonto, pvala mimi ntsodjiba na le djimbo shaka pvatsi ndrongo, ntsorenga tsi litarme vidéo bahi niheze mbabe shaka pvatsi ndrongo tsudjoha usiu. Tu as partagé les conneries de Sadru Mwidzi et sa putain de pute. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ah, bo Sayi, amba Benjaye ndrongo, kama na ndrongo andzo mwambia, mwambia, ah. Je suis encore fier de ma femme, parce que j'ai une femme très forte. Kamdja mundea, kena unifanya nisho ni froid. Kawe mwidzi kutsuona haya déjà, ulola gambe, kawe mwidzi ngo fozi djumbani. Mutse. Apvo nu Benjaye ngwandzo Saidi afanye, hata wamdunge namna inu. Saidi roho mvuvuni uone ka we mwanadamu ulona dignité roho mvuvuni. Udzude tengweni, udje uone we leo bo Saidi ngodjo puhashewe duniani. Parce que ngodjo atakewa. Uwo mwidzi. Amana ziya wola uvundo bo Saidi. Mutse. So dehors, moi je suis partout. Lafu, c'est malheureux. Sana udo tsaha mbabi za papier toilette we mnika déjà, parce que katsu bangu we maviho. Trop, c'est trop. Ah, ça c'est vrai. Wallahi, trop, c'est trop. Faut pas pleurer. Trop, c'est trop. Faut pas pleurer, mon frère. Wallahi, trop, c'est trop. Attends, bo Benja, ze papier toilette ngari ni kondo. Donc, udo tsaha mbabi za papier toilette we nika Samra. Hey! Parce que la katsina papier toilette zo bangu we maviho ya la tsi do dja hunu ye, we saze nkwa ntsungu za hezo ye nukizandro maviho bo Saidi. Saidi, Benjaye hazi dhukuru pvanu ukana, ngamilo plus ya 100 000 euros, shara ha kartsu ndja iyo. Ngapvo wandru wadjitamka wamba ukana wahunika mapesa, wafanyile hazi kwadja parise hazi. Wandru wanu, ngo wadjibu na mnadji na pvo kwadja nuke mapesa tsena. Lafu, c'est malheureux parce que wandru ika wadja wamba kawafanya hazi. Wabo handru wararu wamba kwadja hundra madjibu hawo. Exemple, yo exemple. Yo wamba accident de travail, sha yo tsi ndrongo, ça veut rien dire. Banko la wamba wendilo, wendilo. Yebo yula accident de travail. Apvo wandru wanu kwadjula mvurisewa. Yapvo wandru wanu ngwazo djo wadhukuru kawe mwidzi kakudja nike mapesa hawo. Yo ketsina tafsiri ya uka mradji harimwe réseaux sociaux, yadjiambe mi tsi mganga. Eh, towe mapesa wandru. A ndrongo bika yo hudéranger harimwe hadisi inu, ndrongo yo hindri. Ngamlani shitrendwa sha upvo mdrumshe wahangu shiya una humdeya na humnosowa. Aya, pvo tsitsa nanyi ile, apvo ngazo mwe Benjaye. Tsuvize mdru. Non, wandru wandzo mvumbula mweke mwanamme wa kweli, ba mwanamme udongo bipe wetsola mwabiza kweli, weka do vize. Tsuda mdru, sha mdru eka utsaha de mdru na kemdjwa mdru. Bo Benja, wantisho kanga una gari wana kamari ya makapwa. Kamwe ndo wado pvira wanda kamari ya makapwa. Moi je m'emballe na makapwa. Ce qui m'intéresse, na msiye mafitsi ya hanyu. Na reklase hadisi hata sukundwa djina bayo ngiyo luru.